Kümüre küsüyo Novoto Rote, puche thoyo Rükulhü Pheseo. Eji sale, künüsü kütonye, reko ipuno kagela nyo. Züsaule, künüsü kütonye, Rükulhü Pheseo, yoba Novoto Rote, zükatunasa, yiküdo. Atü mükava hidamese. 10 seconds for that. 5 seconds. Referee zasi khapüsü, katikünau le Mr. Rükulhü Pheseo, kümüzho küsüo vede.